ރާއްޖެތެރޭ މީހުން. ހެދިބޮޑުވި ފަސްގަނޑުން ލުހެލައިގެން ގެނެސް، މިތާ މޫނެތް ގޮފިކޮޅުތަކެއްހެން އިންދީމަ، ކިތަންމެ ފެނެއް ދިނަސް، މިތާކަށް މުލެއް ނުލާ. ރަށްވަށާ މުޅި މޫދުގަ މިނިވަންކަމާއެކީ ފަތަފަތާ ތިއްބާ ދާޖަހާ ހިފައިގެން ގެނެސް، މިތާ ސިމެންތީ ޓޭންކުތަކެއް ތެރެއަށް ލީމަ، އަދި 100 ބީޗު ހަދައިދިނަސް މި ފެނަކަށް ނުއެއް ދިރޭ. މެންދުރުގެ ހޫނުގަ ރަތްދަކަ އަވީގަ ދޮން ވެލިގަނޑުގަ ހުސްފަޔާ ދުވެލަ ދުވެލާ ތިއްބާ ގެނެސް، ގާއެޅި މަގުތައް މަތީ ހިނގަން ޖެއްސީމަ، ބޫޓު އަދި ކިތަންމެ ފެންވަރަސް ފައިގަ ފޮޅުލާ. މިތާކު އަހަރުމެންގެ ގެދޮރެއް ނެތް، ބޯމަތީ އަހަރުމެންގެ ފުރާޅެއް ނެތް. ދޭހާ އަތްވަކުން، ވެހޭހާ ވާރެއަކުން، ގެދޮރުވެރިންގެ ދަހިވެތިކަމުން، ވަޒީފާދޭ މީހުންގެ އަޅުވެތިކަމުން މިތާކު އަހަރުމެންނަށް ހިޔާވައްސެއް ނެތް. މީކީ އަހަރުމެންގެ ވަޒަނެއް ނޫން. އަހަރުމެންނަކީ މިތަނުގެ، މިތަނަކީ އަހަރުމެންގެ ބައެއް ނޫން. ކިތަންމެ ގާތަސް މީ އަހަންނާ ދުރު ހިލޭ ތަނެއް. ކިތަންމެ ތިމާގޭ ބުންޏަސް އަހަންނާ ގުޅުމެއް ނެތް ބިމެއް. މިފަހަރު ޗުއްޓީގަ ރަށަށް ދިޔައި. ކުޑައެއްނު މަންމަޔަކު އޭނަ ވިހޭ ދަރިންދެކެ ވާ ލޯބި ރަށުން ރަށުގެ އުފަން ދަރިންނަށް ދޭނެ. އެކަމަކު ފަސްގަނޑަކީ ވަޅުލާ އެއްޗެއް، ހަނދާން ބަހައްޓާ އެއްޗެއް ނޫން. މަތީ ތައުލީމު، މަތީ މަގާމު، ދިރިއުޅުމުގެ މަތީ ފެންވަރު ހޯދަން އެތައް އަހަރަކު އުޅެފަ، އެނބުރި ރަށަށް ދިޔައިރު އެ މައިމީހާ އަހަރުމެން މަތިން ހަނދާން ނައްތާލައިފި. އުޅެ ބޮޑުވި ގެ ވީރާނާވެއްޖެ. ކުޑައިރުގެ ހަނދާންތަކުގެ ގަބުރުސްތާނަކަށް ބަދަލުވެއްޖެ. ރަށަށް ދިޔައިމަ އެނގުނީ ރަށު މީދާ ރަށަށް ގަދަވާނެކަން. މާލެ އައިމަ އެނގުނީ މާލޭގަ މީދަލަށް ކާންދެނީ ކޮކަޑިކަން. އަހަންނަކީ ރަށަކު މާލެއަކު ލައްވާނުލި މީދަލެއް. މި މާލޭގަ ގެދޮރުވެރިން އުޅެން ކަމުނުދާ ކުޑަ ގޮޅިގޮޅީގަ އުޅެނީ ހުސް މަކަހަލަ މީހުން. އަހަރެމެން މާލެ އައިސް މާލެ މީހުންނަށް ވާންވެގެން އަދާކުރި އަގަކީ އަހަރެމެންގެ އަމިއްލަވަންތަކަން، އަހަރެމެންގެ ރަށްވަންތަކަން. މަ އެންމެ ފުރަތަމަ ދޫކުރީ ބޮނޑައްޕާގެ ތަރިކަ. އެކަމަކު އަދިވެސް މި މާލެ އަހަރެމެން ބަލައެއް ނުގަނޭ، އަހަރެމެންނަށް މި މާލެ އަދިވެސް އަމިއްލައެއް ނުކުރެވޭ. މީކީ އަހަރެމެންގެ ވަޒަނެއް ނޫން. އަހަރެމެންނަކީ މިތަނުގެ، މިތަނަކީ އަހަރެމެންގެ ބައެއް ނޫން. އަހަރެމެންނަކީ ރަށަކު މާލެއަކު ލައްވާނުލި މީދާތަކެއް.